Ngurukmata ba eti la, bata patuangu mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde tadihanya na pulu na Miri, mala nda tahamayangu. La rihina yena Miri, ba ma manya kalapatingu rongu na pulu peka li panaungumu. Ma monungu nggau la tamu na Miri ma i Miri Karitu, mata arua. Kunduk tunda ki permau aru kama dangu na Ndewa Matuamu. La dangu na pakamang, mata arua na Ndewa Matuamu na mapamaka kama. Ma karai kau yena, ndia perukuna tutu dangu na tanji malahanga la mandapumu. Kanadu ba palata manu yang tama na kamiamu i Miri Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rihina yena, welingu la mbuku Wasiatu, na pingina, na mamarahu mbu na ihi limanya. Pamalangu ngangau dambu, la mata kambulu dambu lupa la mata dua kambulu walu na. Na pamanginjirunda, yaduyaka la mata kambulu walu na na mawana: Napa na tingi ya na hamaya mu banjaruna na mamila tanjariku, dangu nda na tulaku a ya na li kamahinguda. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Dangu na tau na mapangadanya kanadu bunjukuna napa na handara yaka na maka papalaku ya na marihi bakulu. Yaduyaka, yaka ngiara palakundanya na marihi la pamarahu, dangu na maraka ana, nda ya raka kanandi ana ndia pawelingu la nggi nggi. Na padeni muka na ngiara na manuna? Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Na haatu ina, Bunda Teresa ya na tamu. Ba hadanda na maka papamalaru haatu da mahidu kila da palumuna. Na papalakuna nyuna, yaduya, ba na uruhu pahamunja da mahidu kila, lundu hupunja puluri da. Nyuna, ba na palaku pahamumanya, ba na uruhu ha da kayuba da da mahidu kila, ba na wua patembi ha. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Malanga takaya na pintana ba na pangadanja dangu ba na wuanja tembi na marihi jangga. Yaka ngiara nggara ya na palakuna na ina Teresa. Nggara ya na palakuna, yaduya ba na pangarangianya na wua paramana i Ala wiki. Na hamaya mu kamahinguna la huratu Pamalangu ngangau dambu. Yana, la kawungana, ba na pahama na hada na mahidu mbotu na, na matulihu ya na huratu Pamalangu. Dau na matulihu ya na huratu Pamalangu na bata ya ruku ba na pamalaru ya la hiungu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Na hadana na matulihu ya na huratu Pamalangu na bunjukuna i Miri nda ya biaya ba na paitangu ya na hadana na marihi pabakulu. Hama tuna ba na pamalaru ya la hiungu. Dangu mbu ya nguma, ba na ihi limanya na tau na mamalijangu dangu na tau na matanjariku. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Na hadana na mamarahu dangu na maraka ana, yaya ba na handaraku na bunjukuna dangu na mangaranguna i Miri. Yaka ngiara ngalandanya na mambotu na papangadanda, ambu takanandi dunya. Nggamu kaya nyungga hi pie ku na i Miri hi na pangadangga nyungga? Nuna njala pangadandanya. Kanadu i Miri nda ya biaya ba na palaku ya na marihi bakulu dangu na mabangatu. Takanai ngumana ba na ihi limanya na banjaruna na mamarahu na maraka ana. Ya ba tuna ambu liu laudu, nduma pakamahinguna na pandulangu dangu na panamuna i Miri. Amin. Mala nda tahamayangu. Do Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga, hala manya kalapatingu rongu na pulu peka li panaungumu, la dalu ba ma kataku ya na pulu peka li panaungumu, mata arua Miri, kau arunggama i tidi hakanandi ma, ilupangu, ba ma kataku ya dangu pawili eti ma, dangu muliku papeku aru kama la palaku ya da luri na pawuamunggama. La tamu na Miri ma i Miri Karitu, ma karai kau do Miri Ala Ama ma maningu la awangu majangga. Amin. Angu mbuhanggu, puputunua na padihanda la rihina yena. Ambu marua madu la pa-like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rihina yena la angu mbuhanda, boda ba daka na tau na mapawai la i Miri, dangu na marinjung la patanda ya Miri Karitu. Kanadu nyuta, ba ta mariang kapandulangu la dalu ba ta bua baru ya na pulu na Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulung, wai maringu welingu la i Miri Karitu.